Oi, ada hampe pakitung subscribe channel YouTube ina. Iya, iya, iya. Ina kisah kami katuluh. Woi. Toyol pe awe? Ke ngatet ina ma Itak Gumer. Itak Gumer. Naun rueh palus ai. Hanye ganya mantat hang iru. Oh, hang iru. Iru itakku. Makasih lah. Tenang, naun Umpu. Iru hi Itak. Hari nu sulah naun rueh ma ina. Huyu Tata ngatet kenah karing ma hi Itak. Bujur? Umpu. Harung ngiru dulu. Ari, ari, tengah ina sa Pin. Ari. Di kinanakan, dinung nu nu Pin. Klawe mun treh main ai. He, wih, ma aku. He, isa hanyu. Ayo. Uh, lemah hanyu nak. Dinung sa aku nak. Tenaga superhero. Ngaras kahing ni. Mahing lah. So ni. Wahai Itak. Mantat Itak. Metak ranu lahikku. Kedinung Umpu. Tak. Inun Umpu? Yu, sa aku uma mantat. Naun rueh tugasni ngawang ai. Utik gayung hang iru. Tak usah nya Pin. Coba ai. Ari. Pina aku. Babitek. Ai. Sorry, manu lawu.